Indinde hanine. Worafooch beet gurmaashena'o boono geet shuunee gattoomona toppiyechoo boono tunemmooch konjo geddi shuuno qaawimmo tunoon worafee hille inde gajjaach Dokter Injiiner Nagaash Waageesh gettite. Hakkiroon Gooppiyooch hayimmee yaabe qaroona kottet kitaamitee xallayee shuuno Gooppiyee mashoon wushooch heenechoo bi tuno gettete. Minaw hanaachich no yechet hanine woche. Indinde na'one. Diggo waama digge beetote, oogeet Kafi Televizhiini dabbechina'ot, saato bedaa Kafi Televizhiini kucooche hanoon no achaa giddaton, hanoon yabuna, balacho bela yagoon gaddamtaane, gallami yagoot noba. Hanshe qona no beegemmo hanoo annoo bashemmona. Worafooch beet gurmaashena'on boono geet shuunee gattoomona toppiyechoo boono tunemmooch konjo geddi shuuno qaawimmo tunoon worafee hille inde gajjaach Dokter Injiiner Nagaash Waageesh gettite. Inde gajjaachino biin boo ito qaabe aabi gime Toppiyee maaccena'ochi worafee shuunona iiqee beeree, worafeechi iiqoon xeppit shuunee malle halle shuurarikke xooboon Bongi katamooch bi geddit xoobooch boo danet gooroochi. Tsiyon Taaddelech daakke sheqqa beet. Ebi xoobooch danet qaab aabi gime Toppiyee maaccena'ochi worafee inde qeejechino Dokter Injiiner Nagaash Waageeshi worafooch wodde teknikoona qoppe doyee hariche kolleejo beemon malletechi ebino kitaamitooch beet halle gaanoon gaachoona gurmaashena'ochi haricho imona becho qaawimmo tunoono biriitone. Worafooch bekke beet shuunee malle iritena onkettiyooch hakkimo ariyoona deegeet gabiyoon taachi gaachoona tuno qaawiihe iitone. Barbare teknikoona qoppe kolleejena'ooche harichoon daamona shuuno giit gurmaashena'o boono shuunee beet gattoona daachechoona toppiyecho tunooch konji shuuno qaawimmo tunoono biriitone. Ebi gattoona bekke beet iritena'o irite imona woche shuuno konjo qaawimmoshena'o tunoon diganoona. Showe maaccena maachi shuunee malle hallo showaashena'ochi gaachetinoon xiishiyo konjo itte gurmaashena'ochi gaachetinoon xiishiyooch teknikee qoppoona kitaamitooch beet gaanoon xeppit harichiyo kolleejena'ochiche mooch kaatto kotoono malletetone. Xoobe qoodiyechina'o boono tiijit qoytoona teknikoona qoppe doyee harichiyoona kuppoona xuruttino quyer showaashoon hallooch iritena'o beemona ebi iritena'on waamishune goorooch konji shuuno qaawimmo tunoono tiijiteete. Ciirooche no tiitechina'ochi wochoona biriyo icheta xoobo toccite. Aageete daqqoona aabbawochinne kaallechi Toppiyee daqqoona shaasha shabaattinoon no worafoona wotta keejinne guudon aageete turizimee deco Bongi katamooch oogeemmo tunoon Kafi guudee qoco turizimoona isportee yaabo aarichite. Yaabe wulleno doono Netsannet Birhaan ebi baaro turizimee diggitinoochim yaabe qaroona oogeemmo tunoon biriitone. Habtaamu Woldesillaasi daakke sheqqu ni yechite. Aageete turizimee deco yaachina shartinoon guudee raqqoona Bongi katamooch oogeemmo tunoon guudee qoco turizimoona isportee yaabo aarichite. Guudee raqqoona baariyem turizimee baaro aageete raqqoona shoowee raqqoona eboommono worafee raqqoona ambiche kaalliye bi baare beeto guudee daqqoonooche miiyecho no tiija yaabe wulleno doono Netsannet Birhaaniyo ishichitone. Aageete turizimee deco no worafee politikoona astadaree kotooch tunet Bongi katamoona no guudee inde keejee inde kote tunet Bongi katamooch yaachina shartina geemmone. Ebi baaro agor bi geemmona aageete daqqoona aabbawochone. Shoowee daqqoona wotta shaasha shabaattinne goorooch, no worafee daqqoona leno worafee andiro bi kochoona tiina keejinne guudon hagor bi baare beet. Adura aageete turizimee baaro konje kaatto amoone bi shaahi beeto gaatam yaabe wulleno doono Netsannet Birhaaniyo dabbiyoono biriitone. Konjo biitino beeto turizimo diggitinoocha beeti konjoon woye shiichee qaroon yechitos namona. Wanne biichi inde gabo bi geddito amoone, turizimee shage daayina'on baariyoona, maachee turistina'ona maachee turistina'och arichoon timotu mitona. Hini afto turizimee shagoona tunaba, turizimee shuunee shuuraroona. Yeshe bekke beeti kirkicena'on bishooch hakkimi ihaatiyon gedoona, eboommono wotta kitaamito beeti shage daayina'on. Boon shoo ciino, baarena'on ciinana shiina'ocho chichi gaboon geddine, bi hini xoobo bi jammari beeto. Guudee daqqoona turistee shage daayina'on baariyoona turizimee gattena'on gamichoocha geeta giiti shuuraro amoon shaaye no geeta yaabe wulleno dabbiyoono biriitone. Shuuno no shuuniyemmo, ebi qayooch tunem daayina'on baari shuuno shuunete. Ebi qayem daayina'ooche ikko Bongi biheraawi muuziyeemo beete. Eboommon Bonge Shambeto beete. Eboommono wotta okkamemmona halle gurgutto yeeri ya'o. Aroochi icheemmone, Andiraachi Madaanen baare kedoona. Halle ya'o shamemmona wotta Maankiri bunee danen aychu kubbo beete. Aree kubbo wotta aroocha qayetena. Aree tommooch bedaana biriyo icheemmone, be shalligoone beeto. Arooche boono wottemmona. Wushush shaayi takilooch. Aroocha miye. Aree daa'ono wotta. Aroona awudda shichoti. Shaahun woy dannun. Aroon ciinnem no dano ammooche la no ariya beeto mon bayosfeeroona aageete daqqoono ko bereetos nos qodooch. Aroon no bedaana qayemmono ciinnemmone beeto, bi chootenam shiichee qarono bedaana beeto. Agetee tuurizimee deco Boongi katamooch oogeyoo, kitaamitee maccooch amee gaacoon immemmone getaa quyee, abee wulleenoo dabbiyoonoo ishichitone. Tuurizim moo la woddo moon ciinoo akkee, iibaariyoona, ikonomiina, poletikee gattoona biidee daachino beete. Shayoochina, ikonomii daaqqoon ciinnemmona, and no katamoochitina ba, no boonoshi waamoona no kitaamitooch la gijoon boon daqqiyaa beeto, ikonomii dichoochitina ba, gamiyoon gijooch, tuurizim mona boonoshi waamoona, boonoshin derehee noon kaacheete. Iibaariyoo nootina gaata, ikke maccoona, bare maccoona, danoo biich beemin no amoo shaahi. Kafachooch beemin no qocoo, kiinoo amoo shaahi na beet moon, ashoo diishii ina, maccoona danee shuunoo shuunii gatoon tuurizimoo. Abee wulleenoo Doono Natsannat Biraani, afi guudee maccooch, dubbiyooch beeti maccooch, waa beeti ibboon, no qocoo, no kiinoo quyeetona, bi deenneemmona eboommonoo tuurizimee shageexeena'on, uumemmocho no ubbi qiiccoo qaawihe getonoo wochoo bi beshitone. Kafi macco ebo waabeet ibbeena'on, doyeet noochi ibbee deqqishaa furoona, gaawuchi ibbiyoo qaawihe. Ani waanne mooyo, asho waa beeto, ikke badde no, noochi ameeti noon ciinoochee, diishoochee bo waabeet, halla amshaahe maccoonana, amshaahe kitaamitoone beet moon, ciinooch bo waabeet qoodooch, ebo waabeet maccoon shuuneet shinnoona, gaawe hinnoona, deqqiina, gaaweet noona yechii boono shammaa wottich, shiimee idaacho no bulli waane qaawihe, boono giimi daawot, boono shaggiimi daawot, no aanee gabbayim kibroon boonosh imo noon qaawihe. Deshillaa, turistee no waamoona, deshi listiroochee tijji dambe ooge ashoo beddaana, bulli oona biich no beete getono, baajaaji shofeero no beete, listiro no beete, barbaree shuunee, gaacaa gaacoon mi beeti no beete, bulli oona ashee no ibbee no waam saatooch, ebi ibbeena'on gaawuchi yechi no shuuno qaawihe, ebichoo ikke misaaloo ciinanamoona Butaajiri katamoon ciinoo akkeyoon, arooch hammii beeti, konaakketi ibbo aroo qeemmon gaawuchi oogeete. Turisti oogeeteemmona no bulli oon ariyaa beeto, maachi shoochoo waabeet faranjoon no ciinaa beeto, aroo baattonoon hiyaa wodde saatooch no waan waa qeyii beeto, heechii beeto, maa beeto, uchee beeto, ebo shu bullaa kemeen bi maa beeto. Silezi bullan no turisti oona gatoon. Silezi bo waabeet ibbeena'on, agbaabechi noona, ibbii de'o noon qaawihe, hakke gaata, bulli boono beshee beeti kitaamitooch goommooch ke'oona, koppoona, ebi ashee noon no dee gaata gaawitone, ebi macco boonooch gabbayim kibroon imo, no bulli waane qaawihe beeti wochoon ta beshe. Hakkiroon, gooppiyooch ayimmi yaabe qaaroona kotteeti kitaamitee xallayee shuuno, gooppiyee maashoon wushooch aynecho bi tuno getteete. Biiyo kotteto hach shaddoo bekkee beewo moon Boongi katamee qeejjee kantiibeeno Doono Asmaamaw Addeme biriitone Anteneh Fiqaadech daakkeshe qoo beete. Akkiroon gooppee maashooch ayimmi yaabe qaaroona moodero kotteto hach shaddeena'o bekkee beewo moo ariichihe. Xallayee shuuno Boongi katamooch shatti xuggooch bi gaawateeti gooroch no yibbaatit kuxeena'o kitaamitoon xallayoo meet gaaco beeto tunoon gettiseete. Kocee paarti katamee qeejjoo zoono, guudoona tookkeena, woraafoona yeshee, hini woobee maashoon, wokkeyooch wodde shuuno shuunee bechee, bi geto iberone, arooche gubbeen, maccee shuuraaro giishechoommon gubb wottati no beetone, and arooche wottee ina hanaach, hin booto, maccooch ooge magge, hayibo bi reemmo tunoon, koonjoo geddi igetana, hin gooppiyee shuune, bi gabexoon woddechoommon hiniich bi ruppa'aa, Boongi katamee maccooch, wodde hayibee toomon bi shakkiyaa bee, getoo bi koonjoo geddi igetana naach, koce'ii echooche, eche'i yibbaatooche tiimona, hin shuuno shuunee beete. Eboo pooni, no qallim gooroch, bi gacci bee gaaco, wodde gaaco beete. Hanaach, shiijjeeti gabexiti, gooppiyee shuune bi gabexit gabexoon, aallihe, baree gorooch wotta bi daakki gabexi aachemmoch, tate booto, hallee beeto tunoone, bi bekkii beeto. Eboommi shuuno, and beddaa hanoona, kupphee'i hamo qaawihe, and shuunee bee shuuno gaawato bi tuno tooch. Andi biiyo, wodde biiyo, ashoon beteley wooboona, cii beet asho. Attoo aaddit godo, attoo gub wottati godo. Ebi mooyon bulla kupphii hamooch, hini macco, shuurii eboommi mooyon kupphii hamo qaawihe. And mengisto, taato echii bi shuunee, bi dabbii shuurikkii beeto, taato ikkettin quyaanoon, macco bi qelloonoona shalligii shuuro qaawihe. Ikke ikke gondee daa'ooch beeti beetin goommona beeni gubboona baa beeti iritoon. Taato mazegaajjo gidde'i biin gubbee dabbe'i, macco gidde'i bi hakkaan mooyon tachii hamo biino qaawihe, tachii bi hamo qaawihe, biin kupphiyo qaawihe. And shuunee bee shuuno, giishecho tuniyaanoon. Ebi kupphe'i hami gaata, wodde iritooch ge'ammi beeta kaachemmone getaa shalligo beete. Bariitaa yechee xaa'een oona. Bariitaa yechee ina. Paartina, katamee qeejjoona guudooch woraafo beddaat, qiho beeto tune igatana, yamoo yechi gatana ne anaachin shuuno shuunee beeto. Yamoo yechi ina, ikke kaalloona shuuneta woyee ikke kaalloona yechi rufaa shuunoo toccooch biyachemmo tunoon arii ina, wodde gatiyo woyee wodde giido qaawee beeto tunoon, echee shalligoo yeshinane hanaachee barooyi kotteeto. Ubbe maccee kuxoona bi kitaamitoon xallayoona gibeeti mooderee shuunooch bi qoodiyemmoch boono wochoon beshiteete. No, Boongi macco tunebaano Kafi guudooch beeti macceena'o, boonoshi qalloon, boono kishoona quyoochee kotti. Boono loochootan no iiwee qoppecho dabbii boono kechi kexoona guuddeena bimmi beeti doyo beete. Shaahiyoch boono daaddoch kotet gishishi aaco miinji niimo neexit baatoch kote beet aaco beete, haylande kuxoch kote beet aaco beete, goommoch kote beet aaco beete, ebi aacon haati i gorgorona ukkon qaawe. Boono godoch beet boo'i woye bobboon, qello woye xalla'i iyeshon qaawe. Ebin no aalliyabe gooroba, ikke goppiye shunne, keejje qemi raggoch gabexo gabexa bu geetena keejje qemi raggoch ti yobba, ashi shoch, aybo bi shakkiya beetin none beeto. Ebich goppiye biyecho beete, goppiye shunne no shobbeetan, eberan ba biyo bi dabbi qeyem qooroch, ubbe macconna konjo imiresh, bi daaddo beet aacon ukkaba, bi gisho beet agoberon, taatona gaacheresh. Iwe qoppechina'o dabbi boonoshi getti beet shalligon daamiresh, boonoshi daamemoch wocho beshiyaabe baro, biyeresh, nallefootu naba, oogootu naba, biye biya gaan beetena, iwe aadoch deewiresh, dawon boono daamemoch, goorona boono hakkemoch, wocho beshiho. Ebi daakka bena, boono daammit dawon baroch qoodanon. Iwe qoppecho gettit goorona, taatona qooxiresh boono ciichemoch, oogiyona tokka konjo imiresh boono qooxire ciichemoch wocho beshiyo, gallato. Goppe biyo qiishechona quyeemmo tuniyanona, halla bulliyona shuuriyeemmo tuni inan bi bekke beeto, taato ikketono quyana, taato dabbo qaawiye. Macco bi qellona hin biyon aalliyoch qiicho qaawiye. And beet mooyo attona wottem biyo toono hini. Hini shuunona xallaye geta xallaye bi hammi wottem qoodoch, ebin kuppe i shuurkiyo macco qaawiye bi mooco, macco ariyo qaawiye. Halla amone and no biiji bodo nooch gette beeto beete, ebi ine biyo, ebin aalle itto get gaata, hini biyo aalleemmone, ebin aalleyoch ittoshi kuppe i shuuro qaawiye gette beet mooyon, no maacoch geddi i macco shuuri i mooyon bulla. Ikkar donon tokko to qaawiye ach bato gondon bi achoche aalliyo qaawiye. Moderoch danona wochon beshit Bonge katame qeejje kantibeno doono Asmamaw Addame. Goppe masho katine gooroye hach gamini bee bi womona akkeron goppiyocha imiyabe qaarona xallaye shuuno kottona shaddena obekkebe waato tunon gettitona. And beetinona maccona qoodech kuxina'ochi battona goppe biyo ashon miixi bee bi womon naboo tuniyona ubbiyona kechi shuuno qaawihe itona. Doono Asmamaw daakkona ebi xaa'on shico macce giidona hakkiyano bi tunetoch katame qeejjo maashine degon echona bi shuune beeto tunon biriyona macco goppe shunne shiije xaa'on xallayona aachi kote oppena'on shicona ashitoommoch shaggi beet goppe biyon kettiyo qaawihe itona. Kafi guude Bilxiginne Parti gatte koore kechi wulleno doono Axnaafu Hayle boo qooduna biyo andirona bekketo tuno bi qajjita gutte natina'oye hach gamini bee bi womon shalligichona meeti macce kuxina'on qitoch bechi beet biyo tunon gettitona. Ebicho macco bi qelli heenon keyona goppe biyon wushoch gii beet moderon qoodiyo qaawimo tunon shalligichitona. Dabbimocho akkeron goppiyocha imiyabe qaarona kottet kitamte xallaye shuuno kuppe dabbiyemmo tunon malletetona. Ebi gooroch guude ogooge yaabechina'o, katame qeejje ogooge yaabechina'o, kitamte maccena'ona qoodech kuxina'o danetete. Bareqi waanno beshemona doya dojje toommoch bekke beet tollena'on biisho imona doye shuuno daachecho tuniyoch konjo gedda shuune beeto tuno gettete. Qabab gime Itophiye maccena'ochi woraafe doye beero UNICEF taatecho tuniyan kocona ibariyona doyechina'ochi xallitine quye qiicena'on shuunona gaache toommoch Bongi katamocha arichon immite. Woraafe taate dani moshe oche bi danet qihon Marshet Seef dabbimomon giddemone. Doya dojje shuurare toommoch bekke beet tollena'on echiyona doye shuunon daachecho tuniyoch konjoma shuune beemon woraafe doye beere hille wulleno Dokter Desta Genem biriitone. Qaab woraafe doye beero UNICEF na ibariyona wochi wocha gaacoch heyo hakkim xallitine quye qiicena'on wumiye guudona doyechina'och arichiyon Bongi katamocha immi bedane. Arichiye gooroch danona ibbaato geddit Qaaba bigime woraafe doye beere hille wulleno Dokter Desta Genem biriitomon, doye shafron daachecho tuniyoch iiqqona ariye shappena'on gogoona tachi bamo hakke gaatane itone. Dabbim qemina'och ichem iiqqon xephit arichiyo genni doyechina'on boono doyona taaton dabbo abommono bekke shukuton echiyoch hakkimone itone. Doye shafroch bekke beet irtena'on echiyoch doyechina'o dojjechina'o ebommono shiitina'o ibariyobe dabbo qaawihe itone. Gennina'o boono doye toommoch daachecho tuneemmoch ebommono boono irtoch maro tunoch hakkim arichiyone gettete. Woraafe doye beere UNICEF ibariyechino doono Kaasahun Dubbaale arichiyoch danona boo biriitocha. Genni doyechina'o boono doyon daachecho tuneemmoch shuune toommoch danehe itone. Doyechina'o qeche gooroch doye madoche wohon echiyoch ebi arichiyo gallaamone gettete. Wochi wocha gaacoch heyo hakkim xallitine quye qiicena'on wumiyona gaacho hakkeemoch iiqqe aricho doye toommoch bekke beet shappon ceechoch dego geddemone gettete. UNICEF che giyem degona 14 dubbiyena'och beeti 95 dambe doye kexina'och 200 dambe doyechina'och iiqqe wumi aricho ichemmo tunon malletetone. Arichiyoch woraafoche danet ubbe guudoche beqqim kuxina'ona ibariyechina'on daakka barbareno danetete. Waammoch ebi gawaaton toochiyo hakkeemoch iiqqon xephit arichiyena'o kuppe dabbiyemoch ebommono qaawemmoshina'o UNICEF na ceena doye kexina'och taatona shago qaawihe gettete. Bareqi waanno beshemona 2016 maare natoch hiijji qey beetinona worbe kitaamtoch beet macce kuxina'och daachet shuuno gabaate bi hakkon woraafe hille qeejjechinona goye beere wulleno doono Maasrasha Balach biriitona. Pirojekto 2017 maare natoch bi gabaatet shuune gabaaton beqqimona Bongi katamocha qoppete. Taammane Bayyanech daakkeshe qubete. Xooboch dane ibbaatet woraafe hille shimbeenona goye biire wulleno doono Maasrasha Balaachi shiijji qeechi na'ona worbe kitaamte maccee na'ochi beemi tache programona ikkinne guudoch gaawe gabaato koberiyon biriitone. Ebino wodde macce kutina'o gaachacho tunon tiijjit doono Maasrasha Balaachi eb daacho koberiyemoch heeno kaachisiton galletetone. Ebommi gaawe gabaato koberiyo keejje dubbiye na'och baach icchet mallon uuchoch bi diciyemoch tuniyono tiijjitone. Eb shuuraro guttinne guude 2017 yameeto mocho kuppe dabbiyemoch woraafe hille shimbeenona goye biire wulleno doono Maasrasha Balaachi shalligichitone. Woraafe shiijje qeejjona worefe kitaamte na'ochi mooshe biire wulleno doono Taammiru Booni bo qoodona 2017 guttinne guudona uuche dubbiye na'och gabaatoch yecheti yamoch tunemmi 17,136,660 doolaar dambe dego agete bankoche bi danono tiijjitone. Ebino achekshe maache na'on daakka 600,000 shiijji qeechi na'on gaachacho tuniyoch yamiyon biriyona. Ebichito mochi no ibbaatit qoyite mechi no getochena wodde gaattona hin programo maccon gaachacho tuni beete iteete. Illa hin LLRP gette projekto bi shune ba shuno woddo worebo beeti na'on, ebiya wotta demmo shiiji qey beeti na'on beemi hinno shaddoch shune beet projektone. Wodde beemi hinno shaddemi shunon bi shune beeto tunon giddet ripoortoche no ciinneton. Waam gooroch shuniyem yameto mo bi koshitono ciinneton. Illa indittinona ebi macce na'och beemi hinno shaddoch shune beeti ooget projektone. Ebi programon ciinnemona batti batti ikkinne yaaphochena shiritte nato yechi ina inno woraafoche keejje dubbiyon baach yechi ina shune bee yagide. Ebichi daggoch beteley ok Miraab Omo gette beeti no guudoche indittinona bi shune bee yagito ikko Shaashi, Meeni Shaasha gette beetoch. Guttino Meenit Goldiya gette beetoch, keejjinochena wotta Suri gette beeti dubbiye na'och xebbo tuni ina shiijji qey beeti na'ochi beemi hinnon shaddoch, shiijji qey beeti na'ochi irte na'on biishochi shuuraro gaddi ne bi shune bee yagito. Shiritte nato daamimmi programone tuneto. And beetochena uuche naton beshete, echet nato ikke nato baachiye. Ebin qoppeton, ebin no qoppemona and hin waamme ikke natoch shuniyem shune na'on bari bariton. Ebi aaf no waat qatte na'ono no qoppemona and wonde getteti dubbiye na'o daggoch gaaw gaawe daacho, gaaw gaawe shuriyon shuno gaawchi ina bekkata. Biyo giit kuppe dabbona dawona tunon biriyona baro baroyena doyo, xephe uumiyona shaa'e gommana ooge dego bi tunono gettiteete. Ebi aaf keejje dubbiye na'och shune beetone. And wotta uuche dubbiye na'och shunoch yami giddete. Gobina maajinon ebi aaf Meeni Shaasha, Meenit Goldiya inna Suuri shune beeto, and gutton daakkina uuche dubbiye na'on kat ebi projekto giiji shunoch waate. Indittinona ooge shunon bi shune beeto goyona isheto, aacona isheto, doye kexona isheto, iiwona ishet shune na'on wodde shuno shune beet projektone. Gaaw gaawe daacho, gaaw gaawe shuriyon shuno gaawchi ina bekkata, shappe mooy na'o beet na'o tunono qoppeton. Ebich aron qoppa'a ciica wochachana guttinnochena dabbiyem programo guttinno bi dabbiyem qoodoch, guttinno bi dabbiyemmona keejje dubbiyon baach yeshi bi hamache momoch, keejje dubbiyo geto hini no woraafoch keemon baach yechi hamo geto wodde irito toret qoodoch shiiji qey beeto no Kafi dubbiyoch, no Kafi guudoch bi beet qoodoch Gobi dubbiyon daakki bi hammemoch aron isriin komitona maaceton. And daneet mallo tatona shunoch bi heche mocho boono qoodon keche mi na'o tunon daakkoona guttinne guudoch showe daqqoona daneta 420 miliyone doolare degoona 120 dubbiye na'och hin programo shunemo tuno malleteete. Shucet Kafi Televizhine dabbech nau saato beda televizhine kucoche chanu giddetane nau damba qachat shi dabbet non shayit hanun giddiyona belacho belato kayagit gallame gosnaba.